Welcome back with me, Renaldi Gilbert, AKA Oppo. Ya, mau mana, kang? Tenang, ada anjing kecil kok. Ora, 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 ora. Makang kacang. Welcome back with me, gengs. Oppo. Ngoni tau toh kalo nama Oppo depe asal dari mana? Dari Republik Ceko. Jadi, gengs, kalian ini tau kita mau bikin video apa? Jadi, kita biking jo konten ini. Oh, by the way, YouTubers Manado itu ada biking YouTube Rewind Manado 2017. Woi, bagus. Mantap. Semua bagus-bagus, kecuali itu Baby Shark. Aduh! Wah, gitu loh. Sekarang, gengs, torang coba mo lia ini. YouTubers Manado ini, boleh nda biking tatawa pa kita, dorang pe konten-konten itu? Nah, Oppo pe orang nyanda gampang tatawa. Oppo pe orang itu kalo tatawa itu cuma boleh kalo depe jokes itu bagus, masuk akal dang for mo tatawa. Oke, oke. Mari kita cek. Pertama, torang buka YouTubers Manado. YouTube Rewind ini sudah tasobou ini. Bahasa anak Manado. Ini ada apa ini? Sapa ini? Bill Muningke ini. Bill, Bill, Bill. Bill Muningke. Halo. Halo, Bill. Manado, 2 April 2017. Banyak anak muda, anak muda, memang anak muda sekali di sini begini, sudah begini. Itu bukan muda, Bill. Itu bayi, Bill. Oke. Oke. Ada suara perempuan itu, Bill. Au, ngoni bawa kaum-kaum hawa di hotel, Bill? Au, Bill, tidak boleh itu, Nak. Tidak boleh, Bill. Kaget dong, ada dia. Nah, Nak, kita nyanda takage. Sebagai anak muda Manado yang berbakti dan cinta anak Korea dan Dubai. Anak Korea di Dubai. Oke, Bill, next. Oh, by the way, guys, kita kan gabung di grup kawan YouTubers itu. Jadi kita search satu-satu dong pe nama, kong lia dong pe YouTube. Jadi apa yang kita ingat yang di grup situ kita mo lia di sini. Oke, next. Skate. Skate ka? Skate dang yang dorang bilang iko-iko pa KZL. Padahal memang iko-iko sto. Ih, baper, baper. Biasa jo. Tipe-tipe player Mobile Legend. What's up, guys? Oh, tunggu, tampa ini kita rupa tau no. Satu. Entah sama sto tu nyanda, ma kita kurang tau. Satu, dua, sama depe tampa. Baru KZL. Cewek datang bulan, dong pe video baru. Karena WhatsApp udah. Tunggu, sabar jo re. Ah! Loh, memang lama no. Kalo buka KZL memang lama. Dorang kan kelas-kelas berat. Dorang pe jokes memang berat. Memang sampe YouTube ini mo buka ini setengah mati. Memang berat memang. Aduh, memprihatinkan memang ini KZL. Au, cewek pe panjaha. Tiga channel, tiga tampa yang sama. Oh, oh, oh. Tapi entah le, pengaruh kacamata sto, atau apa. Lebih tepatnya tipe-tipe pemain. Next, sampe detik ini belum ada yang beking kita tatawa. Next, apa ya? Sotau.net. Ta pe maboy, ta pe maboy di sini, ta pe maboy. Ada ta pe Indra dengan kita pe pet, pet apa? Pet, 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 pet. Ah. Sore, Om. Sore-sore, tai. Sore-sore, tai. Oh, pe jaha ni Pet. Oke. Tu video tu sama ngoni sih. Lucu, lucu, lucu. Boleh, boleh. Mantap, So Tau. Next. Torang buka reuploader dulu. Katanya reuploader. Friendship. Mungkin tik dorang pe channel ini pas so setengah mati sekali. Friendship Channel Team. Lia kalo bikin tatawa pa kita tu nda? Ih, wah, depe muka ya. Hero baru robot. Sampe anjing bakau. Dan lia depe muka do. Hah! Cor! Sampe ta pe anjing lagi so kurang nyaman gitu, ta pe anjing da lia ni channel ini. Bagus saya dulu. Coba torang buka yang mana, eh? Setengah gar banyak semua yang buku semua di video, setengah gar banyak di video-video dah. Sakit kepala kita. Ah, kita play. Dance, my boy. Fuck! Kalau ceweknya apa-apa, itu laki-laki kok. Aduh, Tuhan Yesus, eh, bikin malu dulu. Santai, boy. Ini tatawa jiji ya. Nah, nah, next. Itu bukan tatawa lucu, itu tatawa jiji. Buka saya dulu. Next. Oh, Gode Polos, Gode Polos. Biasanya yang paling dapat kanal itu kalo di perkumpulan, biasanya yang paling gode, yang paling ribut. Ah, ini paling gode ini ya, Gode Polos. Kiapa selalu YouTubers Manado kalo beking tipe-tipe selalu nyanda lucu di mata kita? Yang lucu itu sudah lah, gak usah mau dibeking tu tipe-tipe. Yang raja tipe-tipe di Manado itu cuma KZL, cuma dorang. Kita mau cari konten yang beking kita tatawa. Coba torang buka KZL. WhatsApp, WhatsApp apa, Bram? Sudah jo, Bram, tunggu. Mau cari tipe-tipe dulu. Ngoni lia jo. Kita belum buka dong pe video, kita so tatawa. Terbahak-bahak, eh. Mana? Kita, kalo kita nyanda lucu, kalo kita sudah jo. Nyanda lucu kalo kita sudah jo. Next. Sudah jo, Oppo. Nyanda lucu, ana. Hah, biasa kan, Oppo? Nda lucu kan? Halo, Kakak Agli. Ah, Kakak Agli so lama nda pa lia. Nah, lia kwa, eh. Pamaksud serius sekali do, dorang dua. Bukan main, dang. Lia, orang kalo lucu, uni video lucu, sembari bauni, sembari bagini. Duh, pamaki sekali do, dorang. For ngoni, dorang biar lucu, ma kalo pamaki sudah, nyanda usah bergaul deng dorang. Mulu kotor. Oh, batalanjang dorang. Iyo, Doro Des, gaga no. Citraland. Kalo di daerah utara kasiang pa torang, ya ada kasiang rumah bagus. Anak spanggal kasi lida pa seorang Bram. Kita kalo jadi Bram, eh, Bram, eh. Oh, pica. Anak spanggal ngana ja buku hormat. Pica ngana. Sapa ini? 7E Production. Ada suara televisi. Ada suara televisi. Malah itu yang menambah lucu. Itu sampe sudah bauni sampe ngana ni mau kasi mati televisi, ngana pe oma deh. Aduh Tuhan eh, kalo ulang, kalo oma atau papa ada bauni, tunggu sampe dorang tidur, baru mulai recording. Ini ribut deh. Tapi malah ini yang menambah lucu. Itu jo ta pe video. Dukung terus YouTubers Manado. Dan dukung pa kita, dari kita so siksa ini da bauni dorang pe video. Dukung pa dorang, dukung pa dorang. Jang lupa dukung torang itu sama-sama YouTubers Manado, dukung pa dorang. Dukung eh. Salam YouTubers Manado. Share, like, and subscribe. Bye.